अंतरिक्ष के बात हे, वहाँ कोई चीज के विद्यमान नहीं, सबले ज्यादा सुंदर हमर मृत्यु लोक। तब तो यहाँ भगवान जन्म ले हे, यहाँ जन्मे गौतम गांधी, राम कृष्ण बलराम है, मेरे देश के माटी तुम्हें बारंबार प्रणाम है। इसे, ये धरती भले हमन मरथन ते मरथन, लेकिन देवता मन घलो के पदार्पण होथे। हाँ? जा ना, डोंगरी डोंगरी देवी मन बैठे, चंडी चलथे, खल्लारी चलथे, जतमई चलथे, कइसे? त ओमन देव लोक में रहना चाहिए। ये मरे के लोक में काबर आना? इसे, त ये देव लोक ले ज्यादा सुंदर हे दादा ये। हाँ, वहाँ देव लोक में उसने नहीं पा। वो जतमई घटारानी झरना हे, तइसने वहाँ कहाँ झरना पाबे? तौरेला पान मिलही वहाँ? इसे, गंगरेल बांध में अंगार मोती सही मिलही, नहीं हे वहाँ। वो हमन नहाथन त नहाथे देवता। ओम पवित्र, ओम पवित्र। दूबी में से छिटन, इसे, जब तो एको झन दूबी में से पानी छीट दे, वो साबुन के गेजरा नहीं फूटे। फिर वो देवता मन कइसे नहाथे? इसे, त देव लोक में वो चीज सुलभ नहीं हे ना, वो सब देव लोक में देवता मन समय समय में नीचे अवतार लेथे। अरे, हम मन मृत्यु लोक के सुख ल भोगबो रे भैया। भले मरथन ते मरथन, लेकिन हर चीज के उपयोग करथन। अब वो देव लोक के अप्सरा आय गा, जब मृत्यु लोक में अइसने ही, त चिरई मन कलोर करत रहा। कोरिया फूल मन फूले हे, महकथे, जंगल मन में जाबे, अब फूल मन फूले रही, अतका महकथे तो वो सेंट फेंक, क्या चल रहा है? फॉग चल रहा है। वो फॉग मांग फेंक। अतका सेंट महकथे वहाँ कहाँ? जंगल भीती देख ले, देखते। कथा एक ही होते, होते देखबे और का समझबे। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। चिरई मन कलोर करत रहा, नान नान चिरई, लिटिया चिरई, फुलचुकी चिरई, गोड़िया, है नी? बिहनिया उठबे, है नी? जाबे जंगल झाड़ी खेत खार, ते चिरई मन कलोर करथे। गोपी कृष्ण, गोपी कृष्ण कहाथे। श्याम, श्याम। खेत खार में जाबे त, हाँ? अभी आमा मौराथे, अब कोयल मन नहीं, चिल्लात रहे। जागा, जागा। चिरई मन कलोर करत हे, बिहनिया के उतरिस गा वो। अब तपस्या में लीन हे ते हा, भिंभोरा सन बन गे, मनसे नहीं दिखा। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। अब चिरई मन कलोर करत हे, जंगल देख के मेनका मन आनंद होगे गा, अप्सरा के, आई हम देव लोक में रथन, इसने नहीं पान दई, तब बिहनिया के बेरा हे। तब, तब, पहावत बीना मधुर मधुर बंसी हा सुनाथे। आ, आ जाओ मोर सवरिया, मोला दरस दिखा जा। आ जाओ मोर सवरिया, मोला दरस दिखा जा। कहावत बीना मधुर मधुर तोर, कहावत बीना मधुर मधुर तोर, बंसी हा सुनाथे। आ जाओ मोर सवरिया, मोला दरस दिखा जा। आ जाओ मोर सवरिया, मोला दरस दिखा जा। देखे लगे, अब यही कर तो बताय हे दई। वो विश्वामित्र तपस्या में बैठे, और लटोर देवे के तपस्या ला। अब देखे गा, तो भिंभोरा दिखे दादा, वो भीतरी मनसे ते थोड़े थोड़े। उही कर घूम गे, लेकिन मेनका पता नहीं लगी। दादा, कहाँ हे ये साधु ह? इंद्र कहे लगे, महाराज, आप भेजे हो तेकर तो साधु जी नहीं है। अरे, ही कर तो तपस्या में हे वहाँ। कैसे नहीं दिखाथे? कथे, कहीं जी नहीं दिखाथे, महाराज। काय काय है? अरे, रुख राई है, एक ठन भिंभोरा है। बस, भिंभोरा तो। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। तब कठोर बन गे हो भिंभोरा, ते अंदर में बड़े-बड़े जीव जंतु, सांप डेड़ू मन जगह बना रहा है। अब विश्वामित्र तपस्या में लीन हे गा। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। श्री कृष्ण गोविंद हरे मुरारी, हे नाथ नारायण वासुदेवा। श्री कृष्ण गोविंद हरे मुरारी। प्रेम से बोल भोले भगवान की। सुंदर। ये तो भिंभोरा बन गे महाराज। अब ये ल कइसे करन, कहे लगे, पवन देव कथे, हवा चला दे दादा। वो भिंभोरा टूट जाए, गिर जाए, अब विश्वामित्र के दर्शन हो जाए। जतका हवा प्रयास करी पवन देव, लेकिन हवा को भिंभोरा टूटिस नहीं दादा। है नहीं? तपस्या में लीन है, पवन देव कथे, तो प्रेशर नहीं बनत यार, कैसे करबो? प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। आओ, एकरो प्रेशर नहीं बनत हे, राज की जान। ले, ले, ले। इसने देखे कि नहीं है, कैसे करी? हाँ, राज, प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। हाँ, विदेश राजमिस्त्री के ओर से भगवान के चरण कमल में 50 रुपए द्रव्य दान अर्पण। लक्ष्मी, हाँ, CSC सेंटर भोथली की ओर से, भूमिका पुलकित की ओर से 100 रुपए द्रव्य दान अर्पण भगवान के चरण कमल में। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। हाँ। समीप ओजस, हाँ, अभी दिव्यांश का, हाँ, लाडो सुहानी और सनहरा परिवार की ओर से भोथली से 100 रुपए द्रव्य दान अर्पण भगवान के चरण कमल में। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय।